Gideon Warisa, Catholic Saroni Jonthai. Sgang thaoha jini Dimasa Catholic Youth khe ang khani phrang juthai ri ladu. Jing nalai lakathai siya dongba maya, thikhabo ilai media ni dara jang, jini laisi gathar, ode dara majang yabani basawa sirma sani bani, ang himsining khaja ladu, ode ibu video khe jini slam ladu. Jini ha jing slai nang, jini laisi gathar Bible, dara gadain ni basawa ha. Nisi naiba de khe meser naidu, camera ni khlai, thikhabo nisi mithidu ibu laisi naji, na? Odehe gren siya thima thikhala, Bible la, jini khlaihi hamba graojma. Jini Isor Madai jing khe sangsayaba, ibu Bible ni dara jang, boni hamba graojma, jinthane thiridu. Odehe Bible phuridu thikhala jing naji khe mithinang naji mainang. Sgang thaoha, jini Gabara Jisu, bede bede jahi, marsi jahi, habsao hajai phaiba. Ode habsao dongbaha, bo naji thiri langkha, naji slingri langkha, naji naji khusi dangkha. Odehe boni khasaoma khe jinthane bedehe phunu langkha, bo khe jing mithinang. Odehe Bible ha jing mainang, khajamani grao khe, asamani grao khe, odehe habsao dongbaha, bedehe khrip jang milihi dongma nangre, khrip jang man jang dongma nangre, bo khe jing mithinang. Odehe Bible ni grao dongkhala, Jisu ni grao dongkhala, jing habsao garada, damra thangba bo naji janang, bo khe bo jing mithinang. Odebani khlai, jini khlai la, ibu Bible la himsining hamyaba, ode nangyaba se. Jing nalaibo odebani Bible phurima nangre. Alang siya gabang phuri samya thikhabo, nalaibo gija gija khlaihi, minute mao mao lai sainsiya uli phuridu thikhabo, himsining hamnang. Ode jing naji phuridu, bo khe jing jani jathai ha, jani baothai ha, jani dongthai ha, yawaidu thikhala, jing hamthaibo himsining mainang. Odebani ang nisi khe khainsuladu, nisi khripbo Bible masi deng, ode nalaibo gija gija phuri dada, naji phuridu bo khe jani hayu ha yawaima, nisi hisab khlai. Ode thikhala, jing khajamabo mainang, hamthaibo mainang, odehe habsao khebo mojang sise slam phunang, jini muluk khe mojang daori phunang. Phaiginyaba video ha, jing Bible ni grao khebo thiri lainang, jini hade ang nisi khrip khe Isor Madai ni hamthai ri dada, ibu video khe slam nang. Isor Abai ni khasaoma, Gabara Jisu ni hamthai, ode Bese Gathar ni juru lam nisi khrip jang dongthing, Bupha, Basa, ode Bese Gathar ni bumu jang, Amen, Juthai.